Khararchān kayākha kapihaira. Ajala I Khararchān Kapifara kaji drama hiwui writer Walengwui zakyuili Naosongam Phungso. National integration haisālāklaga family integration eina tangdala mamayonrarla iwui shimkhur hina karam kok thira hai. Thot hili ngasoda phaikar ngatottai zatda khaleiva thot hiwui matik zālāk kahaiya ava Ramrakpiwui zakyuili nathumwui vang Achot Ungyaila Mahung. Writer akha khaleila shap shap haira jiakha khani kali hi jaira. Kakashunga theithangmeilāk kahaiya mashun makhui kapaiya forest officer akha, forest officer Mr. Ramkuiwui zakyuili nathumwui vang Benison Kapai. Aja vāshina ichiwui kachida pangshap khaleiya ameva china iwui ning wuklung katongkhali thimisharaira. Ning tharlāk, chamlāk eina lui ot sāda chingri kahaiya shimkhur ngakui kapama amei Ngachamwui zakyuili shokra dalei nathumwui vang amei Mashungam Kashung. Ya, mang khamachang. Ara, doctor bingna nao makhalei preiva kachungkhali nao leingasak haira da khamatui chi na mashāmala? Village khu akhali rarkaka shanao preiva akhawui ot ngarut theikazak kahaiva Ningnimlawui zakyuili shokra dalei aja vā nathumwui mangāli Miss Mary Ting Waleng. Leingai lei, maleingai malei. Kharelila, Doctor Lungthingwuili ini khavāli chākha zaksida hāngmi kahai chi, na aruila nganāngai phalān shamai. Iya mavāla murkho, na vālo. Icham chamda ning tharlāk eina, amei eina achonli, ava avā sāda, mailemlāk eina okthui kakāva, Sinawan, Sinakeitheiwui Sinawan, kha nathumwui mangāliva Ilim Rusim Mahung. Kashang kharei, kathem thangkhamei thot hili, khangazan luili shongfa mumching sakmeialu khuya. Khararnao sāda, khuli, ramli, shimkhurli, chingrihai khavai, khayei khamili ot sāda, okkathuiya, Awo Sangwui zakyuili, ithumna ngaraida khalei Mr. Thembai Longba. Mari mari jaru. Saiva leilaga saivana saikari kasāmin khangazam ning. Chi phaptalu. Atamwui lungli ngasoda okthuida khalei, paisa kasinga, contractor Apasok, aja vā ngareomira nathumwui vang, Themreingam Raman. Oi! Lo charuli na hanggu lo jaga, kachibum ni wali si. Talent akhamang lala, talent chi singtitda, awui acting bing china, yaruili ning wuklung ngatha khangasak, artist Alengwui zakyuili, shokra dalei nathumwui vang, kathara artist Chuyui Nganing Rungsung. Mashunga oja. Khikha sākhavai makhalei yavanao khani chili. Shimhiwui kasāmao. Aja chān ngareo hiwui matailāk kahaiya makeup sāmida khalei number one, Paimichon Phungshok, professional international celebrity makeup artist. Kakhaneli, K Team Zimik beautician. Kakathumali, K Haksang Zimik beautician. Cravat Ungsing Ramsan. Sound Ngaranmi Longva. Screen Yaruingam Kashung. Ara ithumwui ngarān kahaiya chān ngareo, I Khararchān Kapifara kaji hi haophok haira. Iya, ithum shina ringda khalei mirin hi, Ukhrulwui ojā lungli khi phaning sāra. Thalala, awunga kei nana sera, ashili thāda pamngasaksa machila, ningliva, ngalānao leihaida, sheba sāmi khavai kaji rama. Nishamai hina chi kakhaliva luihai khala chang. Nishamai! Khikhala sai, Nishamai! Khikhala, alungshong otsan lei jiakha. Kali pamda khalei khalei shok phalak shi. As, kathā mi hak lo sai. Mina ishong kato chi si latrine chi kupsang vai sāda leiakha. Achon thang eina nala semvai sākhavai dala. Mana ngaiya, latrine kathālila ina semsāda ya. Maningmana Nishamai. Ishili pamda khalei ojā chi, iliva chān mathāna marao ko. Chānhan, tuihan, ara tāna ya. Officer na jilaga, laga honda ava ili khayakda leidai. Chi, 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 chi. Chikathā chān maram chi. Shukhui tamkhuilo kaji tula chi. Tathākha iva mamathā jiakha. Mathāhaora nama. Honda Nishamai. Nana officer sāsāni kajiya, ili mina khi hosāra khala chang. Honda iliva officer wui apreiva sāngai kaning ko. Yanglu. Hei, tana ojāli alei hapok jila. Aha, ojāli ara sāda sāda. Na soira ko. Ojāli hokapam maningla iva tana maraoira iva. Mili mashitkasang Nishamai hina yang. Officer thingthing makanlaga, nala kada nung dira kahai hiva. Aha. Kachiwui khala sai nala. Da ishi awonao kali va thuyo? Ishi awonao chi athang ojāli ngasolaga, aching maktao den Nishamai. Oh, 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 phālākai, phālākai, phālākai. Namai na tui hāngkai kanalo. Khararnaowui chānjamli. Ngaso pamda, ngaso pamhai akha. Lāmili eina tangda lei shawa kaji chānjam lei ko. Laga izarva awonao la, tipop sop kahai ngalānao akha ngasāhao. Kala chili langmeida, Ukhrulwui amei hila, ojā hila dang. Yaronnao kasāhaoda, saikora hi, nana preiva kasāda mathālāk eina, hāngmachinlaga ngaso pamki kaji ko. Nishamai, ishiwui ojāwui, hikathā ning hi khi phaning sāra khala sai, khayaka sai. Yo, nava khi sāda. Chi achon thang ara, Wathan siwui, video hall chili, dipkhawon kaji, film chi yanglaga, yarui saikorana matuida khalei chi na mashāmala? Mashok kapai, masā kapai malei ko. Chieina marāshokranglakha, rida ning khangasāna phāmeira kaji dala. Jo, jo, da Nishamai, chithāhaosa. Da Nishamai na latrine chi kuphaira la? Mai, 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 kupsang haira. Da iva zat kuphaira ko, na zat thairanla kathā. Ai, ai, thaira, thaira da. Zangzā vai sāhaosei. Sai da Nishamai zanghaosei. Cho, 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 cho. Wala va vai lei da lei. Nashāvā! O Nashāvā! Khanāla mashā jiakha, shā kharing lei. Laga hila haida khalei hina hi. Shāma kathida lei khon mazālu. Langkaso chi kachang tākha maina. Nashāvā! O Nashāvā! Ui, kharchāngai mashungai. Kachipāva, kateowa shanao china, chuida khalei mei chi theilaga, shaikha mapam suklākmara. Kala, amei ru khani chinala, shaikha mapammara. Ma, i kharchān ning sungai. Nashā drama dialogue chi yaman haira. Kha shimkhurwui kashok kazang hiva nawui eina masāpaimara. Laga shi shakazā chi mavāsā chila. Kathā kasā khipāshi shakazāluikhala sai. Ui, katok ching no. Ara, ojā Pungshi na mayara shakazāra di chila invite sā chiva. Oh, mavā ojā kha maringphāmara kho. Ojā Pungshi shakazā. Ai da, ramrak bi. Kachi mavālala khi shakazanglala sai ya, shina maringphākhavai lam maleimana. Mavālu cho. Achuva. Atam kasāngkha masamphangthuirui kaji iwui ngasotnao khayang, iwui drama la ngareo kasā, akha shimli aphina kida hāngda lei. Chieina thāda inina khikhala maleisālala, chāmang sālala, thāda mangphālāk eina sāmilaga thāda ngasopamhaosa yo. Ngan mazatluilu cho. Ningne nashāva matuimānda leilaga, ani zangrāda khalei va shimrao nai leiliva. Siko. Kajiva. Oi. Yo, yo, matheilāk kho, yo, khipākhala sai mi kathorna saiva. O, ojā. Oh, kathā. Writer Woleng ji chi ojā lāka? Ma, i writer Wolengna kathā. Khi hāngngaikhala sai ina lim matheilāk kho. Oh. Ojā, ili Aleng hoi. Oh, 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 oh. I drama artist sāsāda. Oh. Pamda khaleina. Ojāli drama script akha kapimilu jida kharāna. Oh, dramawui va. Ina ningkachāng khararchan china Maiton Phi eina Simrashang khararchan chila. Oh. Laga Amei Sangwui khamataiya role chi ina. Thākha va, nana hāngda khalei khararchan hiva, achālakha, ishi Tangkhulwui thāda leishat khararchan chili. Ah, ma, ma, ma. Okay, okay. Mashunga ojā, maningmana khararchan chili Amei Sangwui act chi. Ai, ai, kathāda. Script da makapirang, acting sāpai lengla. Thāda. Khararchan chili Amei Sangwui khamataiya acting mi chi ina thāda. Ila acting li vang ngazanlāk ai, ungping mase. Thāda lei. Hao ja. Aso Alek khungli lei yang, nawui mong yangkha mai acting la sātheilamrao kha, Alek ina yang, nathumli ina hāngngai akha leiwo. Chiva, artist akha kachi hiva, missionaries akha eina ngarānsāthei. Himna tuchom lai pai mate. Kachiva, khupān rampān ngachei khangasak, society rin kathar akha khuikharā kachili, writer bing, artist bing, sir kachungkha zangai kachi nathum complain sāpaimara kole. Ojā. Na thāda yangra, samsā leidum yara, ex NBC sāwui khararchan ngareo rei jaosei sila. Thāya kava, ex NBC sāwui role khuikida khalei artist pa china, ex NBC sāwui sākathei mati. Ma, ma, mashunga ojā. Thāda. Ojāna chotna chotda. Iwui script chi makhup masāpaimara kho. Cho, cho, cho. Ila uke. Ila iwui. Ojāwui sāmimān chi thāda kaku paina. Ai, ai, kachi ma cho, chithai cho. Cho, ojā chithāsa. Oh, cho, cho, cho. Cho, i mashokmi kai. Azak mata chili, shimān shang rong ngareo ra chi khaningda. Nashāva shimkhurwui kashok kazang eina income nawui eina sāpaki kachi maningmana. Cho, iwui income chi kateokha mang eina khi hāngngailui hao. Iva iwui income chi kateokha mang eina chili iwui talent athishurda samkaphang sāhaoda iva ning khalemlāk leida khalei. Naomayara chili officer sākazang haira. Nana thāda, pheisā kachungkha ningchāng phalunga kha hi, Imphalli tālaga, maningakha Ukhrul Bazarli shoklaga, gari ngachiru tina zatda khalei manga chili. Thāda shokyang shokyong sanglaga, thihaora thākha va, pheisā tarākha samphangramo chi. Makanamra nashāva, tui tarākha mamangayalu. Ara ojā engineer Somiwuili vāda, tui khor akhamangla hāngmilu. Khi hāngki? Ila contract sāwui kajina. Contract? Sonathumla contract sāserda lei. Mili akhui kachākhavai masāluiram masāda chang. Contract sālui chi. Khi hoi ina wing sopa. Yaoreila chila. Ma. Athumna sāda khalei chi yanglu. Engineer Somiwui gari li yanglu. Ngathorwui eina tongkaphok chi. Parei gari la maningmanei chidala. Lipstick theiya khaning preinao chi hang. Laga akhamorli kwat theinaova homai khaninglaga. Ot leika, maleikhala kachila mathei. Ukhrul town paida kuisang, kuita zatlaga. Ara mazingli lamkhala eina. Shimli hangkaungli khainaova kakhui ngakha va. Shimli pamkasā agahara china mathān thuthup eina. Chi hāngkhavaida, masala, thao, likli singlaga thao. Masāngai makho chang, chikathā mirin chi, maningchāng ko. Ina nang shoka pam ina thangkhanali thao alona tang shoka le, la sai. Nai ina pai, ma nai ina pai. Chikathā mirin style chi maningchāngmana kachina, makanamana. Shim chi, table chi, thalak kan samphanglo, i, kasonao samphangkhavai le. Chi saolo, nawui contractor, makanamana. Chi hānga, ka chikathā na. Zanglu, zanglu, zanglu. Shimi ya ne shishi mengse. Zanglu, zanglu. Hai, khuiru mangsa. Ah, khuiru. Ai da, mangsa, mangsa. Khuiruna ningchaila. Sonangla cham mangsa, chilaga. Mamangla thuihai chi kya khemrao da. Oh, chithailila. Khayākngaida achuba cham ningla, khikla ha semlākra da khuiru chi, semkhami, shamai na ya, ara kaphungli makhui jina. Khi kamathāmara kut mangtalu. Ili bacha, khuli amai na, shai phalai na kashai, mang phalai na kamang chi. Phana jiko, khina hachang. As, chiba sa na ai de, chiba, arim shai ka, mama mra. Dana iwui vang langlang chāmyan ma. Yo, khuiru semkhamilila chot da chila. Maningmana khi ali shagi sita. Iva ishamai Ukhrul shongni chikhonaore thaka. Oi, ari chi, nashamai mapha khuitheimara. Pharmacy li lamiyo mana. Chiuza, private doctor li mang samkubang. Nawui kathā chi, love serum mangi kachi, chilang kathong kachin. Laga, ki step le sai chi, chilang kathong kachin. Mina tui akachang kadang na kha, mili kachipa chi, malo. Nai, phana la, khuiruwui angyam hi kathāda? Oh, khuiruwui angyam hiya, kashimai na kakha, mana tei chira dala. Haga khuiruli kashim ot hi chānsam sālaga kathāda? Ma, kashimila langhaiakha kakha thao de. Oh, chithākha leikashi hila langhaiakha. Langhaiakha va, manglā phasā eina da chigatmi kachi mang kachi mana. Leikashiwui vang, kathila thimishapa. To thingrokaiakha mungshungma. Thingrokaiakha, kashim chi kakha ngasāngai dala. Thaka sita bol kada kakha. Otbing hi kasāng kahāng kashimara la. Ili va pham tala mna va. Chiya, shimara kachi iya mashisang ko. Tachi, thaos na. Akhana leilei na. Maleikashi kachi hila, maleishi katang na chang. Maningmana i tui chungnam tui na sānaori zangao kai. Maningmana shi, ngai so, na shi. Hi tui hāngki kachi. Maningmana, achon eina mayawui azak lam theina, kali vang la. Oh, amai na achon chi. Phal ta hai. Aram ma kalaga rai kasāla, pham tam na vai. Yo, Imphal thālila kathāda rai sāpai da sai. Chilila, ishamai na, achon chi ngasokzat mavālak chi, chieina ina achuba, achon ningthumda hānglaga ngasotang sakhai, matheimana zingkum na ga mirar na khle, amai na achon ngasokzat chi, yangai na kachi, ara naoshinaola maningthuki da, thok thak sāhi themna hai dai. Thakana zingkum kayākha kai? Oh, government wui ot sāpai khai zingkum. Ta zingkumwui khararchan chi thaos na. Maningmana iya nawui mingla khi hosikhala jila mathei. Ichar vo hosa jikha, rangai jini ka. Achon hosa jikha, nganui ngaili jini ka da, ham. Ya, vo, mirin pei da, khopom ki jila, makhaning jili. Thāda hongai ho phalu, mina hāngka. Aming kaho hi. Pao hi. Moho lenglakla. Kaho maningakha kapao chili shimai thui jiko. Oh, chithāluila. Ma, laga yang. I hi. Iwui phasāla thao turi na pang kupai na. Amai na achon va. Iramwui zat samsak phaji zangji. Iva. Kadam kathao. Iva, figure semra da. Figure semra. Superfine kamang zak ji. Ishamai nili khi hāngra da. Nawui post nao chili figure kasemva. Taka ka ura kho da mna shi hai nai. Oh, nawui ya zingkum nam ningla, chana limo. Chana ya cha papa ba iki jim ning da shina. Nganāmilu, nganāmilu ramnao saikora, akhama zimiksho, New Year wui khanaowa zimiksho sāda, Western Drama Association na, Charawui Wonrui kaji drama chi chitheimira, ramnao saikorana ngazin pung 6 makhai kadaina ngasoda, writer Walengna kakapi, Charawui Wonrui kaji drama hi, shokyangmi sākhavai, rāyangmi sākhavai, mike kheina vao khamlana, nganāmilu, nganāmilu. Maningmana, writer Waleng hi, zingkum kayākha kahaimi khala chang, writer pa hi, naoshinaoli lemrai. Na kathā saida? Ya, mathemne, mathemne. Awui khararchan romantic sālāk kahai mang ai. Drama li awui dialogue bing chi kayākha mathāmara da, achon hāngchang leiya. Iramli awui drama hāngreo chi, chiwui dialogue bing chi mathānai da, iwui bing ni underline sālaga haiser haina. Oh, ina no atam shok her izang. Shida shingai licho. As, chang le. Da ila ot kasā lam ning ne, da kapam hilak kala. Akhama hi ishāvāwui drama hi ngareowa jaira. Kali ka ishāvāwui drama hi ngareolaga mamathā thulo. Ishai kapam sabala sai. Maningmana. Iramli la makashang sānghaira. Khani kachum thangmang la kasangna phāmeira. Iwui vangla china phāmeira. Yamo, yamo, kakhayat da. Hey, hānghai na. Ma, ila tsui na thui na mangsopai mara. Mangsopai langmara ko. Nana mahāngla la mangaso langmara. Iva athang eina nali mangasongai phalungmana. Hiak kacham khamala. As, i hizang, achu. Saikora hina naso concert se da theila. Achu ina malu khamat sia. Maningmana mai, kisa kula sai, achon. Ai, i kado. As, na mai ithāda ngakhak thingai khai kong subo. Ko khai na, ko khai na, ko khai na. Da maningna, khi maram, khi kakhanang, khi maringphā leili hao lei chini na ba. Ringkaphā, maringkaphāwui tui maningmana kado. As, cinema hall chili mi katongana, as. Yo. Ai, kasipai. Leishameina thang eina mahāngchitheipaimala thākha. Ina chithei kida, thang khanida. Da mai, maram chi khilak na sai, iya phap aklam da tura. Ma, maram chi na hāngga akui. Leishamei niva thang khanida sen vākhayangla maning, achi hithāda rimrālāk eina vākhayang dala. As, i kado. Na mai na hāngga nganālu. Achi hi, nasa chonna cinema laba yanglākmana jin ali thānkada kasāna wo. Acha. Laga cinema hall li tāshung je, cinema hall khanuki mibing china khayang marao. Khara mangāli kapam preihupa chi, chuina hai, pamchanglo, pamchanglo kaji. As, i kado, nasa chonna seat la makhangda la pamsālo. Ata, ai seat makhangda china ba, sigui katongda kam. Kayākha chuida pamsāmara. Oh, ata nguina, achonna nina, yatak leiya. Achonna seat makhangda la pamsāmara mo. Yo. Chai, achonna ni chai. Imangli mahāngano. Thang khanida iva sen vākhayangla maningva, cinema yangsa chilaga, kathāda pamda leikhala dala, yangkharaina dangdala mayangrāmi. Nani yanglaga pamda leiva. Naki mani yangkazada, ila makathei maningna yo. Miwui seat eina iwui seat chi ngatei hānghaida, ila leishameili ngahānlu sāda kapai ung kapaiva. Laga leishameina khararli paishina jida thākahaidala. Da mai, nana mathālāk eina hāngsa, hāngsa jija, khi mathāki na mai. As, na i kado, mathei thura, chivang maningluimana wo. Athei yaora ya sālui kaji, ai musu piyo. Ai, suji. Akui, leishamei nina, achi cinema mapeila ungkahai hi, ili vaokhara chiwui vang mang maningmana. Ningla chon, kateila leilui chila. Leisha chonva thikahaina la phāmeikahaina. Kathāmara da, leishamei chi seat va mathālāk eina pamkhaninghailaga. Yangva chi pipho eina ngarpam kasā dala. Laga kathāmara awui khangarā khon chi, Kharra, kharra, kharra da ngarkapam dala. Chieina la khanukli kapambing china, "O ibungo, tumningradi yumda tumba chatkhro, eikhoidi cinema yengba yadare" da, vaokharā dala, makhayamrao na sing sa chon. Khangamang shinmailaga, amei achonna seat makhangda la pam, ameina nakhokla ngarla pithikahai, chai, chai, achonna ni chai. Saikora hi, ningnimla, nana sokhang ngasak sianla, mani. Ma, iva khi theiphalungra khala, thang khanida cinema khayangla masamphang, thanvāra chilaga thankhavāla mungva. Chon. Nali thanvāra ma, thanvāsira ko. Achimang thankhavāli. Kayākha kakhayuk samkaphang yanglu. Cinema hall li kapambing china preinao. Chikathā preinaobingna nali vākazā china makhemala? Makhayaklākmana. Yo, hāngkha makhemana chingli leilo. Khimli vākhayakli da. Sen ma holia phaobi sākazat, yaronnaona, gaharnaona kaji matheila, ngasozat phāphāda khaleiya aphaobibingna vāukharā chi ina theibimaraola? Ma, okathuiwui shanvai chonvai sākhamathāliva athumna yuilapai. Kha, shanao akhawui, preiva akhawui onngarutliva, na preiva ningthimla ina ava eina kathang tambi kakhuirālu. Chithānbi lākkan. Ina athumli chuimeiraka, chuimeida pamkahaina. Vāshungla chon, chithā phalungra, tākaila ngarata khanganna. Vāshungla. Tingkum atam hi, an kharing kharā hili, iwui shaikhangai, mangkhangai kayākha leisālala, mashaila, mamangla, kha samkaphang kateoteo chi khaluilaga, nazarvawui vang chida. Kha ajava, shanvai chonvaina malipkahai, mikumo akhawui mashun makhuili makānda okthuida khalei athumwui pam chili, nashāmeina ili khiwui vang thanvāhaokhala? As, ila zangthāda chi hi, mang maphāmana, mathānda chi kaji phungchinda vāsh. Da, ila khiwui vang mapingaira ha. Ngathor thakva, maithing trip khani lok nung eina sankhong khuilaga ta, laga chi ungkhong eina chotna haida, hai ningmana, nana hāngkhami, saipa lākhai cha chi, khongpai khani, uti te koda kata khai dum saika, pingai phalungra masai. Maningla? Iliva chiva ning maringphālākmana. Chapngaina ya. Chasangli zanglaga pamphāthailaga zangzapra ya maringphālākmana. Achon, achon. Asa mai, achon ni maringphālāk thuite. Ai, ni kato. Ai, khikha mathāmana. Nachonva ningteolāk phalunga. Awui khangachā ko. Hey, na, aja otshot hi. Mai. Pali khala mang bai murko. Mai. Kapang singlong, amei khong bong bong. Thei sisa, tata ibu bai na tata. Mai. Mai khang bai murko. Mai, mai. Hey, aja, aja zang. Ina nawui vang sayung sā. Kama, tahai ne. Sayung sā. Chi hangmi yamna lin. Hey, maningna. Hey, na sāzo na sang Imphal. Wina. Athei lo khi mo mai klo tra khui ka thai se. Oh. Se ta chi sang ha se. Cho, chi mo bre bre se. Chonthang ina writer Wolengwui mangāli acting mateknaowa sāsei ningkaiva, Ojā Woleng ili full support sālaga, ina khanganeo khararchanbing chi ana theini sija, ili invite makasā chilu, masoila thāda sāphalungngaina. Yo, rāshungluihaira. Kha ina khararchan masāngaiva, preiva china wo. Mi rālala hili zanglu, hili pamlu china da mahāngkhami. Awui miktāli ili chālingna phāda theihaokathā khala wo. Hiya masoila, iwuili maningakha awuili, makazā kongrānao akhana khayin phalungngaina. Maningmana, Achonthangwui acting bing chi. Maitunphi, na maishang ili horai phungda na mang kali. Ngarailu, na maishang ili. Laga, khanepana. Acha, acha, acha. Atong, shoklu, ramnao hiling yin khuisa. Nali chingham masāmla, nana masongmara jiakha yanglu. Nashiwui yongchak rong hina yodekhaowe. Oh, lei. Oh, Ojā, Ojā, Ojā. Rālo, rālo, rālo. Ojā Kupsang. Ah, Kupsangai, Kupsangai. Oh. Nawui chi ilang langva sārlāk kachina kha nana. Ningkhanglāk eina hānglui, hānglui jida. Aja hapta va hiya kapi kapam phākhuida khalei maningmana. Ila kai reina. Ojāli ningshilāk haira kha Ojāwui sāmiman. Hey, chiva iwui ot da kala nawui chi kachungla maning. Hi sāmiman chi, nathumna mathālāk eina ngareohai kha thā i ring. Ojā hina hithāida. Kha Ojāniva makhalei kha, okhona kha masālāk kaji thāli. Nashāni ja ri chang chili han maleimana bazar li shokhaira da shokhai thai. Oh, chithāla. Da, malei kasāla ning chingri yaila vai. Maleng, oh, ui, oh, oh. Hey. Ojā, sorry, sorry, sorry. Arui chi maleng nai kahaina Ojā. I hina zang. Hey. Drama wui dialogue li mang phaningthuida hithāo Ojā. Aleng, khi mathāmana, mashunghaida na kahāng chila. Chithākahaina wo ishi shimkhur hi. Iwui kaphaningna akha, nashāniwui kaphaningna akha. Chingri kahai makhalei. Kachangkhatliva, mina hāngdava, shimkhur akha chingri hai khangasak, shimkhur akhawui mai ka khangasak kaji hi, preiva nili chimo. Kha iwui ishi shimkhurwuiva, agaharawui, khuihon preivana leichi. Iwui shimkhurwui vang, i preiva hiva, iwui arukwui, sui khangasak preiva sākahaina wale. Ojā, ili pheomilu. Ina, right na ra kasāda, society ngacheikhavai, ishi Tangkhul hi kasā khavā ngacheikhavai, ina khararchan kachungkha kapikai. Ishi shimkhurwui vang mazaklāk kaji thākahaina wo. Ojā, chiwui vang ning teokhavai maleimana. Ojā, ishi shimkhurna mazangrar sālala, mi katei ishi shimkhurna theikhui shukhuida lei ko, kupaira dala. Chili. Maningmana Ojā. Chili taima. Iwui khararchan hi aja ngalāngda ungtamphokki jina. Oho, oho. Ojāli ningshilāk haira ko, cho, ila cho, cho. Ungphokhai. Cho, chithālo, mathāda ngareokhavai sāra dala. Cho, Ojā. Thāda, yaothuira, yaothuira chila. Cho, Ojā chithāsei. Cho, cho, i mashokki kahai. Cho, cho, cho. Maningmana, ishili kapam Ojā Papu hiva. Meeting kapamwui ojā ka, maningakha Papu ka. Kachikathā officer khala chang. Minava officer na chi, phap matāmana pai. Hili vāra chili ura kachila mahāng. Kali vāthuiluikahai masei Papu hi. Namang kapā thāda chili khi maning pamkha, ili pamlei ya. Yo, mina hi shong, kha ung kha vāda lei. Nana kathāda hili tāphuban, ning tāphuban pamsā. Na kali vāthuihao. Nishamei, athang chi kato naida nali mahāngkaphāna. Avā chi, phasā maringphāla pamda lei. Chili kashikha shangyangkahaina. Oh. Laga, mi pamda kakatava maningmana avā chi. Laga kathā marao, nishamei, avāwui ngasotnaobing chi. Katheila matheilaga, raihaora, khikha mathāmara da hāngda leida. Yo, da nashāvāwui kakazā chi khina khala na theila? Ye, iva doctor la maninglaga kathāda theira khalei? Yanglu. Ah, theira, theira. Ping pangda leilakha, drama khangareona da, kapi kapam atam akha zao action chi khuiphok kahaina chi. Chithāda leira lan shamei. Ah, katei kapaina. Akha makhanā thang hi, ishi Ukhrulwui ojāwui officer kasotnao khani kum tāra jiko ishi shimli. Chieina ishi shim chi sāmathā kachakchaklaga haiki kaji. Mahāngla ji ai, na kakhek sampamlui rako. Maningmana nishamei, ishili pamda khalei Ojā Papu hiva. Kachikathā officer khala iva phap matāmana wo. Aha. Miva kapai mi maningdai, kahak ka officer dai. Meeting kapam, chān khangasek, khaning kachāng. Officer hiya, kachikathā officer khala. Hey, matheilaga mamatui palo kajina nali. Hai, maningmana. Da, iram hi ara Ideal Village akha ngasaora jidai. Shamei, Ideal Village hi kasli do. Ideal Village kaji chi. Achon thangkhan khi jiluikhala sei. Ah! Phaningungai, phaningungai. Ideal Village jiakha, kakashunga khu, kakashunga ram kajidala. Laga iramli pheisāna miki kajiva. Mei, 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 mei. Chimang maningla, ithum mikumobingna, kharing kharak leida kakasā saikora, complete eina sāmiki kajina. Nishamei leishi ojāli ngasoda English matuiphok kahai ko. Chiyo, yanglu, mina kazang tui hāngakha, manushilui khanida. Hey, na vāzang, meeting vāzanglo jilala mavāzangpara da vākazangla mangapa. Achon thangla ishi ojāna. Oh, mikumo eina thingrongwui khangasikwui maramli, matuida kayākha leishi. Hai, maningmanei, akha makhanao thangla, preinaobingna nao kathāda naora khala kaji maramli, hāngchitheira jiko. Na chili mavā kha mamayāmara ko, vāki jiko. Ma, thingrong khaling chiva, lingsang haiakha, atheiva kashai samphang haora. Kha nao khalei, preinao kaji chi, nishameili mahāngalu. Yanglu. Mina nao khuirā sāra kha iva khi khuivāki da. Chonsainao eina semkakhui mi manao khuivālo jila, na vāngai kavālu ima. Hey, mang khambu chang preikhula chang. Hey, doctor bingna ara nao makhalei preikhungarābingli nao leikasak haira da ngachektak leishi, na mashāmala? Yo, kachangda vān shamei. Yo, thākha nalin kapikra lama. Leingai lei, maleingai malei. Iva mavālākmara. Khareli lei ina Doctor Lumthingwuili khavāli. Chiakha matuimi kahai chi. Nishamei nang nangai phula. Na vālo iya ma. Yanglu, yanglu, yanglu. Hey, ara Manipurwui doctor bingla theithang khamei. Khalei hai ko. Kapai nai nasi awan aujik la vāthuihao. Awonao chi dukan mak azing mak tak hai thai en shamai. Oh, oh. Maningmana shamai. Ara chili mara da le chi bai shi ocha maningna. Oh. Chi ara chi. Ma ala ka, ma ala ka. Ka ya ta ko no ma usa so. Oh, ito. Ito, nang ta ta chu ba, yang thak ta nunga. Ba, a chu ba kha thak tung wai na bai. Oh. Nim na tun ta chi lo kling di, ra khai jing ming wan chi. Chi miao sa da. A chu lu ba la, kira mi. Oh, lu ba la ka ka chi. Ocha kui, nathumna sāda khalei hi aphāna kachanga. Thingrong la lingsangmi, paisa la mi, ya, phāna kachanga bai. Mai, mai, mai. Da, paisa chi, lupā lakh akha kaji dala. Mai, mai. As, aja mi ngalang pa sao sine thāda na ina mi lo na. Ina singau bai. Cho, china sa china phamina. Laga chu yu khu mina medical department tar dang bai dai. Chili la mina khang shao no. Cho, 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 cho. Ina cho dang ina thumni hangser khai na chili kakai malelim na. Oh, nim. Ishi la cho thumni ngalung chi khani kham nim la. Ma, nishamai awonao ini vaya. Nishamai paisa chi na singau kai. Eh, paisa ya nana sat chupa ki jim ning. Na wili kai lo ko pli au ra. Thāda na singau bai. Oi. Chon, achon thang, chinglo khaling di. Amun nam ngai bing che. Ina pyo su kai da. Na yang cho. Ngoi, mayang nga kaya kui. Achon ma amuli khamathā mangavamna. Naoda yangnao ke cho. Ta kui na pamsālo. Achonna yamkui tek yang hangkateo zangkui fuke. Cho, cho. Cho, cho. Village chi mirin kayākha leikashi mirin khala. Preigaharā chikha ningkathar. Khuili okthuida khalei chikhava. Ningkho kayāng kasāma. Hikathā mirin hili khipākhala sai bri. Makahao i chi. Mangra. Ai, to, te ne, shai ngai, shai klai sio. Da pam no shina. A thang ne ni pam di yo. Shina. Leikashi ningchāng khamathā kachiwui pangshapla kapai ningna chāng. Oh, chala. Yum thei nai. Naramli shāngda pamākahai hi machā marao thura. Sādo. Nana khipāli khi kuyon sao. Ba, ina phaningda khalei, kala kārda khalei pheikar, khira sokra sāni khala kachi i matheimana. Kha ramkui ina tam kachida, mamlaiki kachiva. Ina pamili kharā hiya, government na kachikathā ot akhui vang chihokra. Kha shina, achiva shina kachiwui kachikathā pangshap khaleiya, amevu china iwui ning wuklung katongali thimishera shina. Shina wan, na iwui khioni kha phimi phlungrele. Hai, nana ili khi sāda ina khion khion mikida. Mashunga, shina wan, ina nawui kathuka ning wuklung khikhala kachi matheila, ina nali leishaowa shina wan. Kachangda ma? As, chiva nawui khion kaha khaleira. Ma, da nawui sāngaiva, akhava leishara, da ili mangmipaimala. Ya, ithumda na leimraola. Kha nawui tui chiva mungshung kapai thina, khulamai. Ma, mashunga. Da iwui tui hila mang kapai, kala mawuti kapai tuiva, maningmada phaningkho iva. Mashunga. Chikathā chiva yaron ngalākhui, nita hai, mashimitli kapai akula thān, kha khulamai, khangazanvaila, iwui ningli, iwui ning chinga, nalan, nawui ningli, chingmilu, kashang kharei, kathem thangkhamei thotli, khangazanvaili shongfa mamuchi, sakmiayalu khulamai. Shina wan. Khamashung tuina, azarva iwui vang, amei kala achonna khanangki ji i maramra. Kachuiya kaphung eina serial kada, lungkui, i tukui vai pangshap leimana. Nawui mirin, kala iwui mirin hiya. Kachuiya kaphung ton eina kaphung phei kathāna. Kha, shiwui kahai, kaphung pheili ina chingri ina kasāngkhui ngaiya. Kachangkhat na diya. Iwui vang, wonyur kapaiya, wonlui thāna. Mashunga, kha atam akhali, wonyur kapaiya, wonlui hi phei makarsang kapaiya, wonlui ngasao nika da ina chiya. Maningla i tui chunglam tuira, i room li shikha. Nina shinao ashi. As. Oh. Shimiya, lama mai ka. Oh, pa ko ma lai lai shimi ba. Yo, ishāvā mingla hiya. Oi, ishāvā de. Mingla, mingla. Avā, nana i hili. Oi, Ramkui, na shimli kapam li mai ya? Ma, ma. Oh, maningla Ramkui. Nawui room hi ba, ringphāda lei ko. Makui ne maina lairik katamnaobingna pam mai, chini shi chiva lairik kapā ringphālākrale. Ringphālei nawui room hi. Mashunga ba, ina pamda khalei shim hi, himang maningla, amei shi preikhara, ning kathar, shai khlam, kashimang makhaleiya shim bulaka. Oh, chithāla. Athang eina, achon eina mainala, avunani luhonda khalei, te. Oh, ngai haida. Chithāla mo. Iva ram hili rāzanglaga, athangwui yanglu, konghāngli porda khalei, kopi, thangkam, mayangpai, matek chim kahai thingnā rahā hina sākhina. Mashunga ba. Ram hili ung, ram hiwui thingnā rahā matek chim kahai theilagala, phasāwui kazātla vāmaraola ko Ramkui. Ai da, nashāvāla rāngai kajina, iwui nganang kazārna, chika ila rāhoi hok ngai, karan kahaida. O, laga kumang vāmda marāpaithu, marāpaithu de. Nashāvāwui gari matong kapai chi phaninglaga ina aliva, na marālo chikahaina, na marāthum china de. Mashunga, mawo ishāvāwui phasā hila, kathā kachang hai. Gari inde dala matong kapai chai. Ai, Ramkui. Nashāvāwui phasāna kathāda mathāura. Ning morei kasā, mor kasā. Chikathā mi china phasā kathāda mathāura. Mashunga ishāvā mi sai. Akui, ocha. Chon. Avā rāya kachi maningla. Oh. Chi. I, hili pamda lei ko, hili ha. Nani shāmeilila hosila, kathāva hosila. Nina chon, amei chi, thak tongra da hāngda lei dei le. Awonnao. Oi. Awonnao. Oi. Awo rāda lei ko, chā semnao. Chon, ina iri ha, iri ha chiraga. Iva, na ram hiva, hak makatā lei ko, kachina haophok, laga kachina katang kala kachi ya phap matam ko. Koron kap sārai da. Kachina haophok, laga kachina katang kasā ka na ram hi. Ocha, nana rā chili bus katongli. Yāshong kaphung akhali, shilingthing kahak, chi mathei to. Ah, thei, thei, athang arā chili. Ah, thei, thei, thei. Chieina iram sinā kathei ko kahaina. Oh, chithā chila. Iliva na ram hi sinā kathei kachimang, aming kashāmang le iliva le sinā ko. Na ram hili okthuida khalei mibing saikora hiva, khokkha yāng kasāda okthui marao. Kha ram hi phungphāmi kahai awo ayi kachungkhameiva, mawon sāthuihaira cham. Kathā sālala iri ha, inaora. Awo ayibing, ram hi phungphāmi kahai awobing, ayibingli nathum khamlai masāpailākmara ko. Awonnao chi mashokrang chi kathā, chi kachang chang masang. Awonnao! Chi, chi, chi. Oh. Awo da hi. Oh, Yukra i me shi avā da hi. Ramkui shi avāva dala. Oh, awo va mi play chang. Oh, ngani te theila. Oh, khuiru chila. Oh, cho, cho. Shāmeina, arā kaphung ya khui na awo shi kata. Chithāla. Iva, inaomayara Ramkuina, amai Hungbing eina mathālāk eina pamsang kava, kathā khala chida, sinā kathei masi masāna ka chida, ava, khuiru mangchinglaga kapam hina le mo. Awo ya, sāva. Ishiwui Ukhrul ya mai hi. Aha. Agam tak shi na ya. Kathā le ong le sai. Ava, na ram ni thansangra chilaga, thansang. Yo. Nga. Ta, Ramkuina mathansangsālala, thāda na sangra dala. Ukhrulli sangsung haiya kava, thāda sanghāng kava, writer Wolengwui shim chi kachi khalei chi kava thāda theiserhaoki kajina da, iliva theiser kaji Ukhrulliva. Writer Woleng chi. Ah, writer Woleng chi i dala. Achon, Ukhrulli amei hi atam mazakshina mala. Kachangna wo, hirang khangaso pamhailaga, thang khanida, writer Woleng chi ishāvāna kachi lam ai, hāngse da. Yanglo hi. Thāda na vāshi kahaira mo, ina doctor nei, or engineer nei, aming kazat mi nei, chasi chava ala hāngsāra mo kha, ina thāda kapā writer sāthuiya thāda, alila vāshi kahaira mo. Achon ya, achon thangchang lei ina. Awo hi, zingkum kayākha kahai mi khala dang hānna, laga khi mai le hānglaga thao. Yanglo chi, yanglo. Da kali kha ishāvāwui vang, anaomayara ina mashivā ot sāhai kha da, mahāngli zila sai. Laga achiva, aming kazata, writer Wolengwui sākasā chang. As, nathumwui chi yonser haira sai. Achonwui tui hi ava. I aming zatlāk kahai writer la maningmana sai. Thāda ishi Tangkhulwui vang kanna sākada thāda iwui pen eina kashok shok kapi phaphālaga thāda kasā madala sai, i aming zatlāk kahai writer la maningmana yo. Tawo, nana aja hili kharā hi phāna haira. Iramwui April tarik 5li yang. Awo, nana kakapi khararchan akha drama ngareodai. Laga kayākha mathāmarao, iva, tarākha chap kahaina. As. Laga iwui ngasotnaobing chi, writer wui leng hi akha shibang lala samphangkhuingaiya da hāngda leidai. Tawo, ina shiva hok, ina pamsālo. Mavāhola, mavāhola, ini ha. Ina hili rāda khalei hi khani kathum khang i pamra. I aruila khararchan akha kapida lei, makapikuprangai. I ram hili kapikupsa da. Rasta da khalei china na rim vāhoklu. Da maningla iri hānali va, aming khipā hokla sai. As, awo, iwui aming ma mahānglengna bai. Kathāli hokla sai. Ava, achonwui ming chi, Ningnimla, oh, de. Ningnimla. Aming kayākha mathālaga kathāda mahānglengmana chili. Kha, inaola vunali na va khipā hokla sai. Oh, yang iwui aming la manungngainai. Oh, nawui la manungngaili chi. Thālaga mashiami ka. Kathāng sai, kathāli hāngla sai. Ishi awui naoli va Sinawon hoya. Sinawon. Kayākha khamathā aming hili. Sinakeitheiwui Sinawon. Aming kayākha mathālaga kathāda sai. Oh, yang. Aha. Rimman shojali aming khiyoratla jim themda. Ukhrulwui amei thāda hoya wo. Oh, chithāla. Ina. Mashinga, ishi awonaona kahāng chi. Iram katongawui, Ukhrulwui ameina. Oh, ina ramkhui. Ram hiwui mina. Leishilāk eina nali Ukhrulwui amei da hoda khalei hi. Na khamalai masāpaimara ko. Ram hiwui reisangkhavai pheikarli. Pheikarda zatngarum, pheikarda zatngarumki kaji ko. Nanaowui ningrinla chi pamma va. Oh. Na, awonaona tara khalung kateowa zangkhum yaolo, awoli ravai khuihaoranu cho. Hei, hei, hei. Iwui vang ning makharikalo. I ara kachotna machotluimana, i ringphālāka. Maya thang kharāli va, gari katong chili va kachot thā chila. Kha naramli rāchina, naramwui masi masā, naramwui thingnā rāhātheilaga. Chila ri Sinawui khuirumangli chiva rā i pangna kahai. Iwui vang ning makharikalo. As, awowui hi shālaga ringphāna lei ko. Ta chon, aja va awola raokida. Chi. Ishi khai di zang. Iwui vang ning makharikalo, ai, jai ai. Jala. Iwui vang ning makharikalo, iva zang ina hāngkai. Khai, khai. As, Le. Ina hāngkai. Iva town li pamda, sini ka kathāni kala. Khaila, sāla, iva kashai samphang sonai. Kha, ina masamkaphang chi kava, kok tui khon makashā. Samphairok khon makashā kaji hi, shāngkahaina wo. Chieina ina ishi yangpuiwui thingphai khayi chili kasāna ka. Tang kasām kayo. Tuna na ai kahai zimik hi kasāna ka. Iwui khararchan chi kapi, writer, i zimikli khararchan sālaga. Kasi kapam bu kayo. Iwui vang ning makharikalo. I machotna, machotna yang. Iwui vang ning makharikalo. Cha, cha, wa. Ningnei Ukhrul amei. Zimikli khararchan sāpaila. Kata sāi to iva ri. Achon ita solaida. Shimila ishāvā hi. Writer hi kapā eina ngaraichai da. Zimikli tui matui khangasak. Changlang horli khararchan sākashap, chapkashap. Ingno, akhana jiakha ri yangra da thuiya da. Akui, khararchan kasābing china sāsāranu. Da inila khai zanghaoshila kathā. Cho, china phāmeira cho. Sir, khai zanghao. Shimla semda semda, pheisāla kali makhuila semluila sai. Ye, semda semda cheng kali semda thāra la kali kongkhui shimnaola ya mila. Kongkhui shimna sino. Ina chana makva, mamya na kajingda. Ina namphu ina sākhangasakte. Isha ashkhui shi ramkhuiwuili. Kachāng tharok, tolop chi kazipkhui. Laga iwui marup chi, kathumda katik sānglaga shimi sāda khaleide. Ai, ta John. Sāngnao pai ming ne. Iva zang. Asam meili la hāngngaide. Ba zang bu jila. MAC kupra kasāngda khalei rupi. Chi kala chi. Ninglo John. Chi kathā chili iri hava sāki kajina. Achon thanglaga thangrāhaosho. Ara, Chanso Hotel kajila. Chiwui chili samphang kajidala. Iva mangahān nika, chi honda ani hānra sāda. Aja jiakha mathāmei. Chapka mathāda mathāp longhaola. Kha ngachang kachāda khalei wo ina nashili shimkhur kasā ye. Nashili athei sāsāwui ngachang kachāli chang. Iwang khalei sāsho. Chi. Nawui osa right there ba chi. Ina mut po chang rok we. Laga chon. Arui ini nang check kasui matang jiwa. Imang lamang haira. Kachuida, kachuida, thanks kapai maningmana. Ana thei ni kachi ina sāda khalei plan katonga hi fail sāki kachina. Hey, thanks kapai maning ko. Tachon maningnei. Ayada. Achu makili wali yao. Hipāna theira khala. Athumwui drama workshop kachi kahāng e. Satuli haowa ning kakachai. Yada. Chon. Maningnei. Ayada chang. Achonva ani chi, sina va semda thuihaowe. Ashiva presentation mikhavai la, shirel semna haikaida, sangnao pai ming ko, mai shi ko va sema. Shida la chi, athum shiva amana, engineer sāhao. Ithum shiva va nama bing sama bing jaka, lupā 50li langki chi mi akhala makazang. Ya. Ya, wila, achonva chi kachui nala, tang ina matu ini le. Ko chak va kala machum no. Asuma khava chika, iwui ni chili le. Tachon. Ramwui ta. Ramwui le, atak le lo. Sākahai le phamei lo sā. Ramwui la, shimwui la, jaga ko mei ya, tang lo. China phameira, akha ma shwela ra sāda. Ishi Ramwui la, Monday li ta lu hara da hāngchānai re. Ai, tachon. Iva ot pai le chung leilei, office la kyo a. Thāda yaoki va khure. Akuma Ramwui khikhala sākhavai yuli thāda yaoki tamsuk lo. Jo, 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 chithāse mashoila tamsakra. Jo, jo, yaoki tamsuk lo. Jo, jo. Achu ina mera wui shakazā hiliva. Rakngamphiwui sākashap hi. Ramnao katongali theikhuingasakki kachina. Preivawui sākashap hi. Ramnao saikorali shākhi sāki kachina. Ara hi kaphaning la, mathang mathang shokra mandalei. Ya. Shh, shh, shh. Vāmamla. Shimli vāmamne. Chok, ashi. Inem rāmamne. Inem ya ashi rānganingne. Na arui chili imung rānglakha, khi phaningda pamtha chi. Makapipai mako, na kapikhala leina theishap ko. Kachangda. Arui chi, na mung rānglakha chi. Ha? Na katharan ungni khala da machuk sā kaji. Ha? Laga. Laga khi. Thakta ungni shija phara da ning sā kaji dala. Na, i thākta ungakha na khi sāi chi. Na uso, o thang sung khaila. Ah, chi maningne. Thākha, na TV chong mi lo shila. Chila maninglākne. Thāda inglemli pangsangai shon chi. Na makhalei chi. Ah, pamdamna va iva. Shanao iva. Sāvai lam malei va, vai lam malei. Imang pamshun chon da ojana office kaji kathak mai mung vai na. Nina, china ili thākta na ungsangailala. Ungsangailala. Iva yang mang pamji. Laga, ojana ram ye. Ina va, singma ka, singma ka, honda ka thali, ka yam na thai, vai, mi singma ka. Ma, iram hi weather va shiklāka. Ara climate hi ngateiya ngaida. Na, shina shuli na kapam hi maringphālāk thura sai. Ma, iram hi kapam china. Iram hi kapam china, iram. Ha, acha. Kapam hi. Apam hi tao. Nali ringphā maning sila. Ringphā, ringphā jiya, nali lagi shiva, ringphā ida na shiva thai da rākhaningla. Leikashi. Maningne, aya, awa ka na kyang samtha leilakha, rākahāng chi khi hāngdom. Ai, ya, chang chi, le, kadang san thakla. Na kapi kachang. Cho, ashang so, na so. Oh, awo china hāngda. Ha? Nali. Ha? Ina mathāmeikha jiko. Kazangda va. Laga na va khi ngankha. Yo, khingahān kara, thākha na khingahān kaida na haino. Ini kaja ma awo, iva maning chang langmana. Kha ramkuina leikashiwui arim shaida, wada leikari da hān karla. Hai, chim ni lang nei kuma, malei shi bi ba. Ari kya mi shaila, malei shi lang ma. Chikathā mili, kachipa tui chi mong tui laga lung mang na ngai. Sina, masang kasā na sai. Nawui malung wa thila kawan chi. Ina thai ngai nai da, i ngai nai da kasā nei. Ma, atam akhali, na iwui makasā sānikla da. Kha chiva, iwui makhangasaiya. Solo, solo, solo.